Kita lei nintau pasti ini cookies dia pe nama cookies apa. Ada ja bilang kue kering batang macis, ada ja bilang tulip, mar pokoknya ya begitu no, mirip-mirip. Jadi mari jo ba uni kita mo beking ini cookies kering batang macis. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Setelah sekian lama, satu minggu lebe kendoon kita da dapa kokehe ukur tobat, oh tolong. Sampe deng suara amper abis. Obat dokter iki so abis, oh tolong. Mar bersyukur juga sih yang sekarang so mendingan. Jadi ini kita mo lanjut beking cookies. Suara so bole jo, iyo to. Nyanda rupa di terakhir kita ada berekam tu video terakhir yang ada ba dubbing bagini. Huhui, depe suara kok memang. Ya, BTW ini tadi kita so sementara ja bacampur mencampur. Tadi kita so se tampilkan dia pe bahan pertama. Kita kocok-kocok pake whisker sampe dia tacampur. Jangan terlalu lama kocok, karena yang penting dia so tacampur. Deng yang penting katu pastikan dia pe gula alus nyanda bagumpal-gumpal to, kal perlu ngoni ayak ka sana pa dia. Serta so tacampur rupa bagini ne, so depe waktu kita mo taru depe bahan kring, topong terigu dan kawan-kawannya. Kita so se satu kali samua ini napa dorang. Deng langsung le satu kali kita se isi ka sana di dalam, apa ini depe nama kote, loyan. Campur satu kali, nda pake lama, nda usah bertele-tele to. Kal katu ngoni mo suka sadiki-sadiki, ya nda apa-apa, mar pokoknya kita langsung campur jo satu kali, karena memang depe loyan ini muat, jadi ya begitulah. So berpindah dari whisker ke tangan, karena ini memang musti uleni pake tangan, ya nda mampu kendoon dia kalu cuman whisker. Kita ukur sampe dia so tacampur rata, kong so jadi bagini depe adonan ne. So menyatu dang dorang samua, depe waktu kita mo se bentuk-bentuk. Ini depe adonan sebagian kita so taru di plastik segitiga, deng ada pake forum ini, kalu bahasa Manado, orang Manado ja bilang forum to. Cetak ka sana bagini pa dia, pokoknya dia pe model katu sama deng batang macis dang. Cuma kong ini kita ukur, dia nyanda talalu panjang-panjang skali, karna kita pe toples le di sini cuma pe kecil-kecil. Beda katu deng tu toples-toples di Manado. Huhui, orang Manado kong kalu ba Natal, dia pe toples pe tinggi-tinggi, kurang sama deng Monas. Jadi kalu yang toples-toples kaca khas orang Manado, bole ngoni beking lebe bapanjang sadiki katu. Kalu kita pende-pende jo, supaya di toples dia nyanda talalu ane mo dapa lia. Soalnya kasiang kong kalu di Jawa sini biasa torang cuma ja pake mika yang bulat-bulat atau nda, pokoknya toples-toples kecil dang. Nyanda sama deng di Manado pake toples-toples yang tinggi-tinggi skali. Maklum akang juga sana gara-gara kita ini belum talalu profesional ya babeking cookies bagini, jadi kase moi-moi bagini, pokoknya dia so tabentuk, kita kase maju-maju sadiki supaya nda makang tampa. Skip ka sana tu video. Nah, napa so jadi satu baki, so siap skali kita mo panggang. Mar kita mo taru akang keju sadiki dulu kendoon. Nah, kita mo berkreasi dulu, kita pake akang keju, pokoknya suka-sukanya kita lah kang, supaya katu kalu cookies bagini kong barasa keju deng coklat, menurut kita sadap no? Abis kita se pake keju di pe satu sisi, langsung jo kita panggang di kita pe oven listrik pake suhu 150 derajat. Api atas bawa kita panggang kurang lebih 20 menit, mar nda lupa kita cek-cek. Cuma karna kita so hafal skali kita pe oven, jadi kita so nda cek si ini. Ya, sama deng ngoni katu no, kalu babakar, bapanggang pake ngoni pe oven kang, ngoni so tau-tau pasti ngoni pe oven bagimana. Serta dia so masa, langsung jo angka kong kase dingin. Sana tu coklat so siap skali, langsung jo kita se colo-colo di coklat bagini. Kita cuma se colo depe satu sisi, karna depe satu sisi kan kita ada se pake keju tu tadi, dengan menurut kita le, aduh, pe kecil-kecil jadi bagini jo. Ah, napa dia so jadi tu satu baki. Kong, oke deh, terima kasih banyak so ba uni kita pe video. Sampe sini jo dulu. Selamat mencoba. Kalu ngoni suka mo mencoba, sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!